وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا خليل الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. چھُ سُے آباد ییٚمِس آسی نگاہ محمد عربی۔ چھ سوی آبان ییٚمِس آسی نگاہ محمد عربی۔ تٔمِس من ہوں پران آسی ثنائے محمد عربی۔ تٔمِس من ہوں پران آسی ثنائے محمد عربی۔ چھ سوی آبان ییٚمِس آسی نگاہ محمد عربی۔ ہتو پانو کمیو چھی گم چھکائی باہوش سروز بادم۔ ہتو پانو چھکائی ہتو پانو کمیو چھی گم چھکائی باہوش سروز بادم۔ شہنشاہ چھو اگر آس گدائے محمد عربی۔ شہنشاہ چھو اگر آس گدائے محمد عربی۔ اگر اندر اچک باغس رنگا رنگا وزینا گے۔ اگر اندر اچک باغ رنگا رنگا وزینا گے۔ مگئی تو رئی اگر آسی مدائے محمد عربی۔ مگر تو رئی اگر آسی مدائے محمد عربی۔ چھ سوی آباد ییٚمِس آسی نگاہ محمد عربی۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ پروردگار، سون جمع گژھُن کر قبول۔ کریم خدایا، سٲنۍ محفل منعقد کرٕنۍ قبول۔ پروردگار، سٲنۍ حٲضری دِنۍ کر پننہِ دربار قبول۔ پروردگار العالمین، ییٚمہِ موٗجوٗب یہِ محفل آیہِ سجاونہٕ، کریم خدایا، تِم حاجت کر روا۔ کریم، تِم مقاصد کر روا۔ تِم مطالب کر روا۔ پروردگار العالمین، یہِ جماعت کرُن آباد، یہِ گام کرُن آباد، یہِ بستی کرُن آباد۔ پروردگار، از کر دِل دادٮ۪ن شفا، مرض دارن مرضن شفا، قرض دارن قرضس ادا، حاضر بیمارن شفا، ییٚمہِ گامٕکٮ۪ن بیمارن شفا، تمام بیمارن کر ربا شفا۔ کریم خدایا، آسمٲنی زمیٖنی بلایو نِش نجات، وارداتو نِش نجات، ایکسیڈنٹو نِش نجات، ہنگہٕ تہٕ منگہٕ مرنہٕ نِش نجات۔ کریم خدایا، بے اولادن صالح اولاد، بے اولادن نیک اولاد، بے اولادن نیک اولاد۔ پروردگار العالمین، بے اولادن نیک اولاد، بےکارن کر رُت کار عطا، بےچارن کر رُت چارٕ عطا۔ پتھر پیٚمتٮ۪ن کر یٲری، یتھ جماعتس کر یٲری، یتھ گامس کر یٲری۔ پروردگار، یہِ مسجد کرُن آباد، یہِ گام کرُن آباد، یِم جوان تھاوُکھ سلامت، بزرگ تھاوُکھ سلامت، ماجہِ بیٚنہِ تھاوُکھ سلامت، تمام مسلمان تھاوُکھ سلامت۔ کریم خدایا، سانٮ۪ن ارواحن مغفرت، حاضرین امواتن مغفرت، ییٚمہِ محلہٕ کٮ۪ن امواتن مغفرت، کُل امتانِ محمدس مغفرت۔ کریم کرُکھ تون کوئی عالم جان، اسہِ کر دۄشوٕے عالم جان، اسہِ لحدِ تل نِزِ با ایمان، پتولاکن عطا کرزِ خلعتِ ایمان۔ یہِ کلمہٕ معظم تھٲوۍزِ نوان نوان، دِل و زبانہِ جٲری دَر سٔری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ معزز و مکرم، ذی عزت، قابلِ قدر حاضرینِ کرام، اللہ رب العزتس کُن چھُ بے حد حمد و ثنا، ییٚمۍ ربِ کائناتن اسہِ توفیقِ رفیق کوٚر عطا۔ از یتھ عظیم الشان محفل تہٕ مجلسہِ اندر یِکہٕ وَٹہٕ جمع سپدنُک توفیق۔ اللہ رب العزتس کُن چھُ یی دعا، اللہ تعالیٰ تھٲوِن سون جمع گژھُن پننِس دربارس منٛز قبول۔ حمد و ثنا پتہٕ لاتعداد درود و سلام بر ذاتِ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ چونکہ عزیزم، وقتٕچ قلت چھِ دامن گیر، سارِنی چھُ معلوم کہ موسم تہِ گو خراب، تہٕ یپٲرۍ گو وقت تہِ ژیر، اسہِ چھُ بیٚیِس جایہِ تہِ واتُن، یپٲرۍ چھِ ہر دل عزیز قبلہ محترم حضرت علامہ مولانا بلال احمد کمار صاحب مدظلہ النورانی، تِم تہِ چھِ تشریف فرما۔ انشاءاللہ متصلی مےٚ نیرنہٕ بعد گژھن تِم تُہنٛدِس خدمتس منٛز حاضرِ خدمت۔ تِہنٛد مۆدُر کلام، قال اللہ و قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کٔرِو تِہنٛد تُہۍ سماعت۔ انشاءاللہ بنہِ یہِ محفل تہٕ مجلس سٲنۍ منعقد کرٕنۍ، یہِ بنہِ سانہِ خٲطرٕ انشاءاللہ ذریعہ نجات، یہِ بنہِ سانہِ خٲطرٕ ذریعہ مغفرت، یہِ بنہِ سانہِ خٲطرٕ ذریعہ ہدایت۔ چونکہ مختصراً گوس بہٕ تُہنٛدِس خدمتس منٛز حاضرِ خدمت۔ خطبہ مسنونہَس اندر کٔر مےٚ آیتِ مبارکہ تلاوت، یتھ منٛز اللہ رب العزت چھُ فرماوان، اے بندۂ خدا، دُنیاہس منٛز چھُ چون یِنُک مقصد یوٗتُے کہ ژٕ گژھکھ دُنیاہس منٛز پنُن پان کامیاب تہٕ کامران کرُن۔ دُنیاہس منٛز چھُ چون یِنُک مقصد اکُے کہ ژٕ گژھکھ دُنیاہس منٛز ٲخرت خٲطرٕ زادِ راہ تیار کرُن۔ دُنیاہس منٛز چھُ أمِس انسان سُنٛد یِنُک مقصد یوٗتُے کہ یہِ کرِ قبرِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ زادِ راہ تیار۔ انسان بنایہِ زٕ پورٕ بلڈنگ، انسان تھایہِ ترٛےٚ گاڑِ، ژور گاڑِ، انسان تھایہِ ییٚتہِ اکھ مکان، دِلہِ تھایہِ اکھ مکان، انسان لاگہِ کالہٕ پگاہ لباس، انسان تھایہِ چندس مال، انسان کرِ جائیداد جمع، انسان کرِ رۄپیہِ جمع، انسان کرِ مال جمع۔ پتہٕ سمجھِ انسان شاید مےٚ چھِ أتھۍ منٛز کامیٲبی، بلکہ أمِس انسان سٕنٛز چھِ یہِ غلط فہمی، أمِس انسانس چھُ اتھ منٛز خسارٕ، اتھ منٛز گاٹہٕ۔ مگر قرآن مجیدن کٔر أمۍ سٕنٛز کامیٲبی آسنٕچ بیان۔ دوٚپنس، کتھ منٛز چھِ؟ دوٚپُن، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون۔ اے بندۂ خدا، تیٖتِس کالس سپدکھ نہٕ کامیاب، تیٖتِس کالس سپدکھ نہٕ کامران، تیٖتِس کالس کری نہٕ دُنیاہس منٛز تہِ عزت عطا، تیٖتِس کالس کری نہٕ ٲخرتس منٛز تہِ عزت عطا، ییٖتِس کالس نہٕ ژٕ پسندیدہ چیٖز ربہٕ سٕنٛزِ وتہِ منٛز قربان کرکھ۔ یہِ قربان چیٖز کرُن۔ ییٚلہِ ژٕ یہِ ربہٕ سٕنٛزِ وتہِ منٛز کرکھ، ژےٚ کری دُنیاہس منٛز تہِ عزت عطا، ژےٚ کری دُنیاہس منٛز تہِ آلٲیت عطا، ژےٚ کری اللہ رب العزت دُنیاہس منٛز بالٲیت عطا، اور آخرتس منٛز تہِ کری عزت عطا ذاتِ ذوالجلال حضرت۔ مگر عزیزم، تُہنٛدِس خدمتس منٛز چھُ سوال، مےٚ ؤنۍتو، أکِس انسانس کمن چیٖزن سۭتۍ چھُ محبت آسان؟ ہاں، کمن چیٖزن سۭتۍ چھُ انسانس محبت آسان؟ یا آسٮ۪س مالس سۭتۍ محبت، یا آسٮ۪س اولادن سۭتۍ محبت۔ یِمے زٕ چیٖز چھِ اہم۔ یِموٕے دۄیو چیٖزو سۭتۍ چھا انسان دُنیا تہِ کران برباد تہٕ ٲخرت تہِ برباد۔ یِموٕے چیٖزو سۭتۍ چھا أمِس انسانس ایمان تہِ ژھٕنان ختم کرنٲیِتھ۔ یِموٕے چیٖزو سۭتۍ چھا یہِ انسان ژھٕنان دُنیا تہِ برباد کٔرِتھ، ٲخرت تہِ برباد کٔرِتھ، ایمان تہِ پنُن ضایع، مسلمانیت تہِ پنٕنۍ ضایع، خدا تہِ ناراض، نبی تہِ ناراض، مول موج تہِ ناراض، گامٕکۍ زِٹھۍ تہِ ناراض، عٲلِم تہِ ناراض۔ کیازِ یہِ چھُنہٕ بنان تِمو انسانو منٛز خلق بر خدا، خدا بر خلق۔ اگر انسانس رٲضۍ چھُ انسان، یہ سمجھ لینا چاہیے کہ مجھے راضی ہیں ذاتِ ذوالجلال حضرت۔ اگر أمِس انسانس مسلمان بوے، بیٚنہِ، مول موج ناراض گوٚو، أمِس چھُ ناراض ذات ذوالجلال حضرت۔ وۄنۍ کیٛاہ دَپان پروردگار؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ او بندے خدا، اگر ژٕ کامیٲبی چھُکھ یژھان، اگر ژٕ کامرٲنی چھُکھ یژھان، اگر دُنیاہس منٛز تہِ چھُکھ یژھان مےٚ گژھِ رۄب عزت کرُن عطا، ٲخرتس منٛز تہِ چھُکھ یژھان مےٚ گژھِ رۄب عزت کرُن عطا، پروردگار چھُ ییٚتٮ۪ن فرماوان، حتى تنفقوا مما تحبون۔ رب العالمین چھُے پیغام دِوان، دوٚپنَے تیٚلہِ روٗزِ پسندیدہ چیٖز میانہِ وتہِ منٛز خرچاوان، عزت تہٕ آبرو کری عطا ذات ذوالجلال حضرت اللہ۔ مگر وۄنۍ ییٚلہِ واضح گوٚو، انسانس چھِ دۄن چیٖزن سۭتۍ محبت، یا چھُس مالس سۭتۍ محبت، یا چھُس اولادن سۭتۍ محبت۔ صبحن سُلے یہِ میون جوان نیران، صبحن سُلے میون یہِ مول نیران، صبحن سُلے یہِ میٲنۍ موج نیران، ہے کٕہٕنٛدِ باپتھ نیران؟ تِمن عیالن چھُم انناوُن کالچن سُنٛد کھٮ۪ن چٮ۪ن، یہِ نیران بِچور شامن، یہِ نیران صبحن، بِچور شامن اژان بانگہِ وِزِ واپس، مگر دۄہ چھُ یہِ پانٛژِ لٹہِ بوزان، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، مگر یہِ بوٗزِتھ زوٚر لاگان۔ بوٗزِتھ یہِ زوٚر لاگان، أمِس یِوان مولوی صٲب، اے مالدار انسان، تَل سا رۄپیہِ ساس خرچاو رۄب سٕنٛدِ وتہِ منٛز، تَل سا یِمن مسجدن دِ رۄپیہِ ساس۔ یہِ دَپان پانا، بٔے محنت تہٕ مشقت چھُس کران، بٔے رات دۄہ اکٕے چھُس کران، یِم رۄپیہِ 10 چھُس انان زیٖنِتھ، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ اَمہِ مسجد خٲطرٕ، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ دارالعلومس، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ فقیرس، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ محتاجس، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ مسکینس؟ مگر أمۍ سمجھ کامیٲبی أتھۍ منٛز۔ مگر رۄب چھُے دپان، ژےٚ کوٚرُتھ مالس سۭتۍ محبت، ژےٚ سمجھِتھ کامیٲبی آے، ژےٚ کوٚرُتھ اولادن سۭتۍ محبت، ژےٚ سمجھِتھ کامیٲبی آے۔ مگر رۄب چھُے دپان، تیٖتِس کالس نا چھُکھ کامیاب، تیٖتِس کالس نا چھُکھ کامران، ییٖتِس کالس نہٕ یِم پنٕنۍ پسندیدہ چیٖز رۄب سٕنٛدِ وتہِ منٛز قربان کرکھ، رۄب سٕنٛدِ وتہِ منٛز خرچاوکھ۔ وَلہٕ پروردگار، بوز کیٛاہ چھُے فرماوان، یا ایھا الذین آمنوا، او ایمان انن والے بندے، او ایمان انن والے جوان، میٲنۍ بیٚنہِ، میٲنۍ موج، میانہِ مالہِ، میانہِ جوان، میانہِ بایا، رۄب چھُے دپان، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم۔ اے ایماندار انسان، یِن سا ہلاک کرنَے پنُن مال تہٕ بیٚیہِ پنٕنۍ اولاد۔ ہے، یِن سا یِمنٕے پتہٕ پتہٕ روزکھ، یِن سا کماونس منٛز روزکھ، مال جمع کرنس منٛز روزکھ، مگر پتہٕ ییٚلہِ کۄٹھٮ۪ن ہوش مۄکلی، أچھن ییٚلہِ گاش مۄکلی، واے ییٚلہِ نرٮ۪ن رٹنُک تہٕ دِنُک طاقت مۄکلی، پتہٕ ونکھ ژٕ، واے وۄنۍ روزا رۄب سٕنٛدِ وتہِ منٛز خرچاوان، واے وۄنۍ روزا دارالعلومس دِوان، واے وۄنۍ روزا مسجد آباد کران، مگر تمہِ ساتہٕ نہٕ آسی ژےٚ طاقت دِنُک کِہیٖنۍ۔ اے، تمہِ ساتہٕ آسی نہٕ کماونُک طاقتٕے۔ اے، تمہِ ساتہٕ آسٮ۪تھ بستر روٚٹمُت۔ مگر اولادن ونکھ، تل سا خرچٲیِو میانہِ طرفہٕ آز۔ یِم اولاد تہِ دی یورٕ نِدا، بابا، مےٚ نِش چھا رۄپیہِ 10، بابا، مےٚ چھا رۄپیہِ 20، بابا، مےٚ نِش نہٕ آز کِہیٖنۍ، بہٕ کیٛاہ خرچاو رۄب سٕنٛدِ وَتہِ منٛز؟ مگر تَمہِ ساتہٕ پیٚیکھ ژٕ پانَس، مگر تَمہِ ساتہٕ آسہِ وقت گوٚمُت۔ تَوَے چھِ وَنان، واللہ شیخ کامل، دوٚپُن، "ہے لۄکچار رووُم منٛز غفلتس، وۄنۍ پیوم ژیٚتس گرٛکہِ وِزِ نوٗن، بُڈِتھ کیٛاہ شوٗب چھے اَتھ عبادتس، وۄنۍ پیوم ژیٚتس گرٛکہِ وِزِ نوٗن۔" پتہٕ یِکھ ژٕ بُزرگی منٛز، وَنہٕ ہاکھ، واے پانا بہٕ خرچاو، مگر چون چندٕ آسہِ تَمہِ ساتَن خٲلی۔ ژےٚ آسی نیٚچوۍ نِمٕژ سورُے اتھارٹی، ژےٚ آسی نیٚچوۍ نِمٕژ سورُے خاندٲری، ژےٚ نِش آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ تہِ مال۔ واے، اَمہِ پتہٕ آسکھ ژٕ رۄپین 10ن باپتھ مجبوٗر أمِس نیٚچوِس خٲطرٕ، أمِس نیٚچوِس ہٮ۪نہٕ خٲطرٕ، مگر اَمہِ ساتہٕ یہِ نیٚچوٗ دِنہٕ خٲطرٕ تیار آسہِ نہٕ، اَمہِ ساتہٕ کرٕ بہٕ سورُے خرٕچ، اَمہِ ساتہٕ خرچاو بہٕ سورُے، مگر خرچاونُک طاقت آسہِ نہٕ۔ وَلہٕ میانہِ جوان، میانہِ بُزرگ، بوز سٲنۍ بُزرگ کَمہِ آیہِ کٲنٛسہِ۔ فرماوان حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، فرماوان، دَپان، واے، پروردگارن کٔرم اکہِ ساتن سعادت، دوٚپُن، بہٕ ووتُس حج کرنہٕ خٲطرٕ۔ ییٚلہِ حجِ بیت اللہ ووتُس، خانہ کعبٕچ کٔرٕم زیارت، دوٚپُن، وۄنۍ بیوٗٹھُس خانہ کعبہٕ کِس صحنس اندر۔ کتٮ۪ن بیوٗٹھُس؟ خانہ کعبہٕ کِس، اے ییٚلہِ خانہ کعبہٕ کِس صحنس اندر بیوٗٹھُس، دوٚپُن، غنودگی گٔیم طٲری، واے، خواب ٲیِم زٕ فرشتہٕ، اکھ فرشتہٕ ووٚن بیٚیِس فرشتس، حضرت، مےٚ وَنکھ نا، یُہُس ؤریس کٕمو کوٚر، یُہُس ؤریس کۭتیاہو کوٚر حجِ مبارک؟ فرموُن، یہِ فرشتہٕ ووٚتھ، دوٚپنس، یُہُس ؤریس کوٚر 6 لچھو مسلمانو حج۔ یہِ چھُ عبداللہ ابن مبارک سُنٛد زمانہٕ۔ تھدِ پایُک محدث، تھدِ پایُک بزرگ۔ حضرت، 6 لچھو مسلمانو کوٚر حج۔ حضرت اچھا، ییٚلہِ 6 لچھو مسلمانو حج کوٚر، مےٚ ووٚن سا، أکۍ سُنٛد کوٚرا پروردگارن قبوٗل؟ دوٚپُن، یہِ فرشتہٕ ووٚتھ، دوٚپنس، پروردگارن کوٚر نہٕ 6 لچھو منٛز أکِس انسان سُنٛد، أکِس مسلمان سُنٛد تہِ حج قبوٗل۔ 6 لچھو منٛز گوٚو نہٕ أکِس مسلمان سُنٛد تہِ حج قبوٗل۔ أکۍ سُنٛد تہِ گوٚو نہٕ قبوٗل۔ مگر یہِ فرشتہٕ ووٚتھ، دوٚپنس، حضرت، تُہۍ چھِو پَے، دِمشقس منٛز چھُ اِنسان روزن وول۔ دوٚپنس، سُہ آو نہٕ حج کرنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ۔ دوٚپنس، سُہ اوس گرِ بِہِتھٕے، مگر پروردگارن کوٚر تٔمِس گرِ بِہِتھٕے حجُک ثواب عطا۔ بیٚیہِ کوٚرُن تُہنٛدِ وسیٖلہٕ یِمن 6 لچھن مسلمانن ہُنٛد حج قبوٗل۔ أمِس کوٚرُن گرِ بِہتھٕے حجُک ثواب عطا۔ بیٚیہِ کوٚرُن ییٚمہِ تُہنٛدِ وسیٖلہٕ یِمن 6 لچھن مسلمانن ہُنٛد حج۔ ولا میانہِ جوان، میانہِ بزرگا، اگرے عمل کمٕے آسی، مگر خرچاونُک آسی عادت، ورتاونُک آسی عادت، میانہِ جوان، میانہِ بزرگا، تیٚلہِ چھُ کامیاب تہٕ کامران۔ مگر اگر ژٕ پنُن یہِ ڈٮ۪کہٕ آسکھ ٹاٹھس پٮ۪ٹھ کشان، واللہ نشان آسن ٹاٹھو سۭتۍ تٲرمٕتۍ یتھ پننہِ پیشانہِ مبارکس، مگر یپٲرۍ آسی بخیلی ہُنٛد وصف، یہِ عمل چھِ سٲرٕے بیکار۔ ولا بوز، بخاری شریف منٛز چھِ حدیث شریف، حضورو فرمو صلی اللہ علیہ وسلمو فرمو، پٔتمہِ شخص، پٔتمیو امتیو منٛز، ییٚلہِ پٔتمیو امتی، ییٚلہِ قیامت برپا گژھِ، پٔتمیو امتیو منٛز یی اکھ انسان کھڑا کرنہٕ، مگر یہِ کتٮ۪ن یی کھڑا کرنہٕ؟ أمِس کرِ کھڑا پننہِ دربار ذات ذوالجلال حضرت اللہ۔ ییٚلہِ کھڑا کرٮ۪س، اَتے وَنٮ۪س، میانہِ بندا، مےٚ مال دِژیوے، وَن میٲنِس مالس کیٛاہ کوٚرُتھ؟ او، وَن عمل کٔرتھا، وَن رٲچھ کوٚرتھ نا؟ ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ دَپان، ییٚلہِ کھڑا گژھِ اِنسان، حضوٗر فرماوان پننٮ۪ن صحابن، او میانیو صحابو، ییٚلہِ کھڑا گژھِ نا، ییٚلہِ بیان آسہِ کَرُن، دپٮ۪س، پروردگارا، مےٚ نا چھے نہٕ تیٖژ عمل۔ ربا، مےٚ نا چھےٚ نماز پٔرمٕژ۔ ربا، مےٚ نا چھے نہٕ تہجد پٔرمٕتۍ۔ ربا، مےٚ نا چھےٚ ماہِ رمضان چہِ روزٕ تھٲومٕژ۔ مےٚ نا چھُنہٕ تُہۍ دُنیاہس منٛز رٲچھ کٔرمٕتۍ۔ مگر مےٚ حض ٲس اکھ عمل۔ او میانہِ بندا، عمل کیٛاہ ٲسٕے؟ دوٚپنس، ربا، یُس تۄہہِ مےٚ مال اوسوٕ عطا کوٚرمُت، بہٕ حض اوسُس سُہ غریٖبن تہِ بٲگراوان، بہٕ حض اوسُس سُہ امیٖرن تہِ بٲگراوان۔ مےٚ چھُ اکھ عمل پروردگارا، بہٕ اوسُس امیٖرن تہِ بٲگراوان، بہٕ اوسُس غریٖبن تہِ بٲگراوان، مگر ربا، امیٖرن اوسُس دِتھ ونان، او امیٖر، ژےٚ چھُے پروردگارن یٲری کٔرمٕژ، بہٕ دِمے مال، مگر یہِ مال کٔرزٮ۪م بیٚیہِ واپس حوالہٕ۔ مگر ربا، یِم غریٖب ٲسی نا، یِم محتاج ٲسی نا، یِمن ضروٗرت ٲسی نا، یِمن حض اوسُس بہٕ مال دِوان، مگر اَمہِ پتہٕ اوسُس یِمن مال دِتھ یہِ مال ہیوٚن واپس، یِمن اوسُس یہِ معاف کران، یِمن اوسُس دپان، وۄنۍ چھِنہٕ مےٚ اَمہِ مالٕچ ضروٗرت، مال دِتھ اوسُس یِمن مال واپس ہٮ۪وان نہٕ کینٛہہ، بلکہِ معاف کران۔ معاف کران، ضروٗرت مندن اوسُس معاف کران۔ دارالعلوم وٲلۍ یِہن، تِمن دِمہٕ ہا مال، دپان اوسُکھ واپس نہٕ، یہِ گوٚو رب سٕنٛدِ رضا خٲطرٕ۔ مسجد وٲلۍ یِہن، ہے رۄپیہِ 1000 دِ سا، بہٕ اوسُس دپان رٔٹِو 2000، یہِ گوٚو رب سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ فرمونس پروردگارا، مےٚ نِش چھُ یِژھٕے عمل۔ مگر حضوٗر فرماوان، ییٚلہِ پروردگار یِم کلمات سماعت کرِ، دپٮ۪س، او میانہِ بندا، ژےٚ چھُیا یُتھ وصف، نسا یے میون طریٖقہٕ۔ یے میون طریٖقہٕ، یُتھ ورتاوُن طریٖقہٕ چھُ، یُتھ وصف چھُ ذات ذوالجلال حضرت اللہ۔ دپان حضوٗر فرماوان، او میانیو صحابو، میانیو یارو، میانیو پروانو، ییٚلہِ پروردگار بوزِ نا، رب دپٮ۪س، میانہِ بندا، ہتو مےٚ کیٛاہ کرُن چانٮ۪ن عملن، مےٚ کیٛاہ کرُن چانٮ۪ن روزن، مےٚ کیٛاہ کرُن چانہِ نماز۔ ولہٕ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، ژٕ روٗدُکھ میانٮ۪ن غریٖبن مال دِتھ معاف کران، ژٕ روٗدُکھ تمہِ ساتہٕ تِمن دِل رچھان، ژٕ روٗدُکھ مال دِتھ معاف کران۔ ولہٕ یِم ژےٚ غلطی چھِ دُنیاہس منٛز کٔرمٕژ، یِم ژےٚ گۄناہ چھِ دُنیاہس منٛز کٔرمٕتۍ، تِمن تمامن چھِ مغفرت کران ذات ذوالجلال حضرت اللہ۔ حضوٗر فرماوان، امہِ پتہٕ بوزناوِ أمِس پروردگار پیغام، دپٮ۪س، او میانہِ بندا، ژےٚ نہٕ جہنم کینٛہہ، ژےٚ نہٕ جہنم کینٛہہ، ژٕ نہٕ جہنمس کینٛہہ، بلکہِ پروردگار بوزناوِ حُکم، ولہٕ سا میانہِ بندٕ، گژھ سا جنتس منٛز دٲخل۔ اگر بیٛاکھ فرمووُکھ، دوٚپُکھ، ہتا أمِس آسان عملہٕ، أمِس آسان روزٕ، أمِس آسہِ حج، أمِس آسان باقٕے باقٕے دیٖگر اعمال۔ دوٚپُن، أمِس آسہِ یِژھ عمل، یہِ آسہِ خانہ کعبس منٛز 2 لچھ نمازِ رکٲژ ادا کرن وول۔ کٔژ؟ کتہِ؟ کتہِ؟ خانہ کعبس منٛز آسہِ 2 لچھ نماز رکٲژ ادا۔ تتہِ چھُ أکِس نماز، أکِس لچھس نماز ہُنٛد ثواب رب کران عطا۔ مسجد نبیس اندر 50,000 نمازن ہُنٛد پروردگار ثواب کران عطا۔ وۄنۍ یُس مسجد حرامس اندر، خانہ کعبس منٛز نماز کرِ، بیٚیہِ کرِ 2 لچھ نماز رکٲژ ادا۔ تٔمۍ سُنٛد عالم کیٛاہ؟ حضورو فرمو صلی اللہ علیہ وسلمو فرمووُکھ، عمل آسہِ اَمہِ طریٖقہٕ، یہِ آسہِ خانہ کعبس منٛز کٔژ نماز رکٲژ پرن وول؟ ہاں، بڑٕ ؤنِو۔ 2 لچھ نماز رکٲژ، یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، حضورو فرمو، دوٚپُن، اتہِ کَرِ خانہ کعبس برونٛٹھ کنہِ وَدٕ وَد، اتہِ کَرِ خانہ کعبس برونٛٹھ کنہِ وَدٕ وَد، دوٚپُن، یِتھ پٲٹھۍ وَدِ، یِتھ پٲٹھۍ وَدِ چشمو کِنۍ وَسہِ اوٚش۔ تمہِ پتہٕ یی اوٚش یہِ جمع کرنہٕ، دوٚپُن، امہِ پتہٕ یی اوٚش اوٚہُن جمع کرنہٕ، یا یی جمع کرنہٕ، امہِ پتہٕ یی یہِ اوٚش ترٛاونہٕ کُلٮ۪ن تلہٕ کنۍ۔ آبہٕ بدلہٕ یی اَمے سۭتۍ دِنہٕ سگنار، کُلٮ۪ن یی سگنار دِنہٕ أہنٛدِ اوٚش سۭتۍ، دوٚپُن، یِمن کُلٮ۪ن کھسہِ تلہٕ کنۍ سبزار۔ ہتا یہِ رب کرٮ۪س پننہِ دربار کھڑا۔ دپٮ۪س، میانہِ جوان، میانہِ بندو، کیٛاہ اوٚنُتھ میٲنِس دربارس منٛز؟ یہِ دَپٮ۪س، پروردگارا، مےٚ حظ اَنے نماز، مےٚ حظ اَنے روزٕ، مےٚ حظ اوٚنُے باقٕے باقٕے اعمال، مگر میانہِ سۭتۍ حظ اوسُے غریٖب تڑپان، میانہِ سۭتۍ حظ اوسُے محتاج تڑپان، میانہِ سۭتۍ حظ ٲسی مسجد ہٕنٛدۍ اوقاف تہٕ ذمہٕ دار تڑپان، میانہِ سۭتۍ ٲسی دارالعلوم وٲلۍ تڑپان، میانہِ سۭتۍ حظ ٲسی محتاج تڑپان، مگر بہٕ نہ حظ اوسُے خرچاون والیو منٛز۔ ہے عمل چھِم انبار، عملن ہُنٛد حظ پروردگار گنڈا کا، مگر مےٚ حظ اوسُے بخیلی ہُنٛد وصف، بہٕ نہ حظ اوسُے خرچاون والیو منٛز، بہٕ نہ حظ اوسُے دِوان والیو منٛز، بہٕ حظ اوسُے مال جمع کرن والیو منٛز۔ بہٕ حظ اوسُے کیٛاہ کران؟ مال۔ پروردگار فرمایس، ادٕ مےٚ کیٛاہ چانٮ۪ن عملن کرُن؟ ادٕ مےٚ کیٛاہ چانٮ۪ن نمازن کرُن؟ وَن مےٚ کیٛاہ بنٛدٕ چانٮ۪ن یِمن حجن کرُن، چانٮ۪ن رکٲژن کرُن؟ ژٕ اوسکھا میٲنۍ بنٛدٕ تڑپاوان؟ ژٕ اوسکھا میانٮ۪ن بنٛدن ہٕنٛدۍ دِل دُکھاوان؟ ژٕ اوسکھ نہ میانٮ۪ن بنٛدن ہٕنٛدۍ دِل بجاران؟ واے پروردگار فرمایس، او میانہِ بندا، ژٕ اوسکھ دُنیاہس منٛز عمل کران، مگر پننہِ جایہِ سوٗنٛچِو شاید بہٕ گوس کامیاب۔ نہ نہ، رب دپیس ییٖتۍ عمل ٲسِتھ تہِ، دپیس ژےٚ نہٕ جنت کینٛہہ، ژےٚ نہٕ جنت کینٛہہ۔ فرشتن دی حکم، دپیکھ او میانیو فرشتو، یہِ انسان نہٕ جنتس کینٛہہ، بلکہ أمِس انسانس کٔرِو جہنمس منٛز دٲخل۔ أمِس عمل کم، پروردگار کرن جنت عطا۔ ییٚمِس عملن ہُنٛد انبار، مگر ربن کوٚر جنت عطا۔ وجہ بنیو، یہِ بنیو سخاوت کرن وول۔ توے ما فرمو حضور علیہ الصلوۃ والسلام، فرمووُکھ، دوٚپُکھ، ییٚلہِ سخاوت کرکھ، ژےٚ نِش آوٕے مسجد ہُنٛد زیُٹھ، ہے ول سا وۄنۍ دِ تہٕ مسجد شریفس رۄپیہِ 100 رۄپیہِ، 200 رۄپیہِ، 300 رۄپیہِ، 1000۔ امہِ موٗجوٗبن چھُے یِوان، امہِ موٗجوٗبن ژےٚ چھُے پروردگارن آسان برکت تہِ کران۔ تۄہہِ چھُوا وُچھمُت وُنِس تام کٲنٛسہِ یِم خانہ بدوش لُکھ چھِ آسان، تِمن نِش اوقاف گژھان، تِمن نِش کانٛہہ انسان گژھان، ہے ول سا دِس دارُن خٲطرٕ کینٛہہ، گژھان چھا؟ کیٛازِ؟ ہے، یِم بِچٲرۍ چھِ پانس منٛگنس قٲبِل آسان، یِم چھِ پانہٕ آسان فقیٖر، یِم چھِ پانہٕ آسان منٛگنس قٲبِل، یِمن نِش کیٛاہ گژھو أسۍ؟ ہے، اَسہِ دِیِو۔ یہِ چھُ گژھان انسان تٔمۍ سٕے نِش یِمن اللہ تعالیٰ چھُ آسان یٲری کٔرمٕژ۔ اتھ یٲری کرنس کیٛازِ چھِ أسۍ غلط فہمی تُلان؟ أسۍ چھِ یہِ دپان شاید اَسہِ کمو یہِ پانے تہٕ أسۍ گٔے پانے کھڑا۔ اوکُن چھُنہٕ اَسہِ خیال کینٛہہ، اما اَسہِ ما چھُ نرٮ۪ن منٛز طاقت عطا کرن وول ذات ذوالجلال حضرت اللہ؟ اما اَسہِ ما دیُت کماونُک طاقت یِمن زنگن ذات پاک حضرت اللہ؟ وۄنۍ ما رب منگن تمیُک حق اَسہِ؟ وۄنۍ ما اَسہِ مسجد ہُنٛد حق کینٛہہ؟ حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم، فرمو کہ قیامت ییٚلہِ برپا گژھِ، کیٛاہ گژھِ؟ قیامت گژھِ، کیٛازِ وقت چھُ یورٕ کم۔ قیامت گژھِ برپا۔ حضور فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، دوٚپُن، قیام کی دٔدی، ییٚلہِ سورُے قیامتُک مٲدانِ محشر کھڑا گژھِ، سٲری آسن صفن اندر۔ پروردگار دَپہِ، او میانیو غریبو، تلا یوٗرۍ یِیِو۔ مگر یہِ یادی پروردگار نبی سٕنٛدٮ۪ن اُمتیو منٛز تِمن غریبن ندا، تِمن محتاجن ندا، تِمن مفلوک الحال والٮ۪ن انسانن ندا، یِم پریشان حال دُنیاہس منٛز ٲسۍ۔ واے یِمو مسجد آباد کٔر۔ تِمن فرماوان، یہِ ربٕے ندا دی، او نبی سٕنٛدیو اُمتیو منٛز تِمو غریبو، یتیمو، محتاجو، تلا از گٔژھِو کھڑا۔ کیٛاہ کٔرِو؟ از گٔژھِو۔ دپان یُتھُے پروردگار العالمین یہِ پیغام دی، دپان غریب گژھن کھڑا، محتاج گژھن کھڑا، مسکین گژھن کھڑا، نوجوان گژھن کھڑا، تمام گژھن کھڑا۔ اتی رب سٕنٛدِ دربارس منٛز، ربا کرُن کیٛاہ؟ دپان پروردگار تلا مٲدانِ محشرس کُن ترٲیِو نظر۔ ربا ترٛٲو نظر، دوٚپنکھ، یِم صفہٕ چھِوا نظرِ یِوان؟ ربا، یِمن ہے چھِ نظرِ۔ فرماوُن اللہ پروردگار فرمایکھ، تلا نیٖرِو پھیٖرِو صف پتہٕ صف۔ تلا نیٖرِو پھیٖرِو۔ ؤنِو سٲری، تلا پھیٖرِو۔ تلا صف پتہٕ صف پھیٖرِو۔ ربا کرُن کیٛاہ؟ دوٚپُن، تلا گٔژھِو کُنہِ ساتہٕ ما آسِوٕ سُہ انسان یِمو منٛز، یِمن صفن منٛز ما آسِوٕ سُہ انسان، ییٚمۍ تۄہہِ کُنہِ ساتن تریشہِ دام دیُتوٕ۔ او، یِمن منٛز ما آسہِ سُہ کانٛہہ انسان، ییٚمۍ کُنہِ ساتن تۄہہِ مجبوٗری دوٗر کٔروٕ؟ نیٖرِو گٔژھِو، یِمو منٛز ما آسہِ کانٛہہ تیُتھ انسان، ییٚمۍ تُہٕنٛز پریشٲنی دوٗر کٔر۔ نیٖرِو گٔژھِو، تۄہہِ منٛز ما آسہِ، یِمو منٛز ما آسہِ کانٛہہ تیُتھ انسان، ییٚمۍ تۄہہِ تنہٕ ولوٕ۔ نیٖرِو، از أنِون یِمو صفو منٛز سُہ انسان ژٲرِتھ۔ کیٛاہ أنِو؟ سُہ انسان أنِون۔ اے سٲنیو صفو منٛز ژٲرِتھ، اے ربا کرُن کیٛاہ؟ دوٚپُن، أنِون میٲنِس دربارس منٛز۔ دپان، یِم گژھن صف پتہٕ صف نیرن، اتی انن یِمن پننٮ۪ن، یِمن تِمن انسانن، یِمو دُنیاہس منٛز تریش دام دیُت، یِمو دُنیاہس منٛز تنہٕ ول، یِمو دُنیاہس منٛز أمۍ سٕنٛز پریشٲنی واللہ، مفلسی أمۍ سٕنٛز واللہ، محتاجی دوٗر کٔر۔ فرماوُن، یِم انن، یِم واتناون یِمن در خدمتِ ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ امہِ پتہٕ دپیکھ پروردگار، او غریبو، او غریبو، نا یِمن نا دین از ایذا پروردگار، یِمن نا دین پروردگار سزا۔ او غریبو، یِم چھِ تِم انسان یِمو تۄہہِ دُنیاہس منٛز امداد چھُو کوٚرمُت، ؤلِو ؤلِو نِیوکھ یِم پانس سۭتۍ توٚت، یوٚت تۄہہِ اَز پروردگار حکم بوزناوِوٕ۔ رۄبا حکم کیٛاہ؟ دوٚپنکھ، اکھ گٔژھِو پانہٕ تہِ جنتس، بیٚیہِ نِیوکھ یِم مدد کرن وٲلۍ تہِ پانس سۭتۍ جنتس۔ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ، عرض اوسُس کران، فرماوان، عبداللہ ابن مبارک ییٚلہِ خواب وٕچھان، خوابس منٛز کیٛاہ وٕچھان؟ دپان، 6 لچھو مسلمانو چھُ حج کوٚرمُت، أکۍ سُنٛد تہِ پروردگارن نہٕ قبوٗل کوٚرمُت۔ مگر دپان چھِ، دمشقس منٛز چھُ انسان روزن وول۔ تُہنٛدے وسیلہٕ کوٚر پروردگارن یِمن 6 لچھن مسلمانن ہُنٛد حج قبوٗل، اور بیٚیہِ کوٚرُن تٔمِس گرِ بِہتٕے حجُک ثواب عطا۔ یُس حرام مالس پٮ۪ٹھ حج کرِ، عمرہ کرِ، لون کٔڑِتھ حج کرِ، عمرہ کرِ، یہِ چھِ کتھ۔ آز چھِنہ سٲری آسان عمرہس، اللہ تعالیٰ دِیِن اَسہِ توفیق، مگر حلال کمایہِ پٮ۪ٹھ۔ حلالٕچ محنت کٔرِتھ، حلالٕچ محنت کٔرِتھ، حلالٕچ کمٲے جمع کٔرِتھ دِیِن اَسہِ رۄب توٚت واتنُک توفیق۔ حرام کمایہِ نہٕ، تیٚلہِ چھِ اَسہِ ہِشی کتھ۔ یُتھ گوٚو، زن آو تیُتھُے تورٕ واپس۔ الغرض فرماوان، دپان، عبداللہ ابن مبارک ییٚلہِ بوزان، دپان، بہٕ تہِ چھُس ییٚتھۍ منٛز تھدِ پایُک محدث، تھدِ پایُک بُزرگ۔ بہٕ تہِ 6 لچھن مسلمانن منٛز چھُس، مےٚ تہِ چھُنہ حج گوٚمُت قبوٗل۔ دوٚپُن، نسا، أمِس انسانس سۭتۍ پزِ ضروٗری ملاقات کرُن، بہٕ وٕچھا، یہِ کُس چھُ یُتھ انسانا، ییٚمِس گرِ بِہتٕے رۄبن کوٚر حجُک ثواب عطا۔ آو نہٕ کینٛہہ، رۄبن کوٚرُس گرِ بِہتٕے حجُک ثواب عطا۔ اور أہنٛدِ وسیلہٕ گوٚو سون حج تہِ قبوٗل۔ تِمن زادِ راہ گوٚنڈُن، عبداللہ ابن مبارکن زادِ راہ گوٚنڈُن، سامان گوٚنڈُن، درٛاو۔ پکان پکان گوٚو، اتے چھُ معلوٗم کران۔ دوٚپنس، حضرت، مےٚ ؤنۍ تو عبداللہ، مےٚ ؤنۍ تو حضرت علی ابن الموفق کتہِ روزان؟ ہے علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کتہِ روزان؟ دپان، أمِس چھِ پے پتہ یِوان دِنہٕ، سُہ چھُ روزان فلٲنی جاے۔ دپان، یہِ چھُ دروازس دستک دِوان۔ کیٛاہ چھِ دِوان؟ دروازس ییٚلہِ دستک دِوان، فرماوان، اورٕ چھُ دروازٕ یَلہٕ گژھان۔ اَتے چھُ عبداللہ ابن مبارک سلام کران، اورٕ چھُ جواب یِوان سلام۔ اَتے چھُ عبداللہ ابن مبارک اندر اژان۔ دپان چھِ، حضرت، مےٚ آز وُچھ یِتھ کٔنۍ خواب خانہ کعبس اندر، مےٚ سۭتۍ آز گٔے ییٚمہِ معاملہٕ۔ دپان، یہِ چھُ سورُے علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بیان کران۔ مگر یُتھُے یہِ بُزرگ بوزان، أمِس غشی طٲری گژھان، یہِ چھُ أتھۍ سۭتۍ پتھر یِوان لاینہٕ۔ مگر کینٛہہ کال بعد چھُ بیدار گژھان۔ حضرت علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماوان، یُتھُے بیدار چھُ گژھان، اَتی چھُس فرماوان، او علی، مےٚ ووٚنکھ نا، ژےٚ کۄس ٲسٕے یِژھ عملہ، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ پروردگارن چھِ گرِ بِہتٕے حجُک ثواب کوٚرُے عطا، بیٚیہِ کوٚرُن چانہِ وسیلہٕ سون حج تہِ قبوٗل۔ مےٚ ووٚن، یہِ کۄس عمل ٲسٕے؟ دوٚپُن، یہِ چھُ یورٕ فرماوان، او عبداللہ، او عبداللہ، مےٚ نِش نہٕ کٕہٕنۍ تہِ عمل، مےٚ نِش نہٕ کٕہٕنۍ تہِ عمل، مےٚ نِش نہٕ کٕہٕنۍ تہِ عمل۔ دوٚپنَس، تیٚلہِ کیٛاہ عمل ٲسٕے؟ دوٚپنَس، وَلہٕ بوز، بہٕ کیٛاہ چھُس کران؟ دوٚپنَس، بہٕ چھُس بوٗٹہٕ کٲم کران۔ کیٛاہ چھُس کران؟ بہٕ ہسا چھُس شیخ کٲم کران۔ بہٕ ہسا چھُس بوٗٹن ٹیپ دِوان، أتھۍ پٮ۪ٹھ چھُس دۄہ کماوان۔ کیٛازِ سُہ چھُے نہٕ وٕچھان قیلس تہٕ قالس، سُہ چھُے وٕچھان دِل کِس حالس۔ سُہ چھُ دِل کِس حالس وٕچھان۔ اگر کُنہِ ساتہٕ دِل پھُٹے، ییٚلہِ گوٚو یہِ اللہ تعالیٰ سۭتۍ جُڑِتھ، رستگٲری کری عطا ذات ذوالجلال حضرت۔ ژٕ آس تہٕ پتہٕ خبر کوٗتاہ بوٚڑ شراب چٮ۪وان وول، ژٕ آس تہٕ پتہٕ خبر کوٗتاہ بوٚڑ گۄناہ کرن وول، ژٕ آس تہٕ پتہٕ خبر کوٗتاہ بوٚڑ نابکار، مگر یہِ دِل رلیووٕے۔ یہِ رلیوٕے خۄدایس سۭتۍ، یتھ منٛز گٔیی معرفت خدا، یتھ دِلس منٛز گٔیی معرفت نبی، یتھ دِلس منٛز گٔیی یِمن خانہ خداین ہٕنٛز معرفت۔ زٲنۍ زِ بہٕ گوٚوس رستگار، رستگٲری کرم عطا دُنیاہس اندر تہِ، آخرتس اندر تہِ ذات ذوالجلال حضرت۔ کامیٲبی چھُ مےٚ یِم قدم، اگر یہِ دِل رلیوٕے پروردگارس سۭتۍ، اگر یِمن اوقاف کمیٹی، دارالعلومن، غریبن، محتاجن ہُنٛد دِل بجا۔ دوٚپمَس، وَلہٕ حظ، بہٕ حظ وَنَے۔ بہٕ حظ وَنَے پروردگار، عبداللہ پروردگار سٕنٛدِ بندٕ، عبداللہ ابن مبارک، بہٕ حظ وَنَے مےٚ کیٛاہ عمل چھُ۔ بہٕ نہ حظ چھُس نہٕ تیوٗت بوٚڑ أمیٖر کینٛہہ۔ مےٚ نہ حظ چھَنہٕ سۄ خوٗبصوٗرتی کینٛہہ۔ جوان کیٛازِ کران خوٗبصوٗرتی پٮ۪ٹھ تہِ ناز؟ یہِ میون بُزرگ کیٛازِ کران پننِس مالس پٮ۪ٹھ ناز؟ یہِ میون یہِ جوان تہٕ یہِ میٲنۍ بیٚنہِ کیٛازِ کران پننِس جسامتس پٮ۪ٹھ ناز؟ اس کو یہ کلام اللہ کا یاد نہیں ہے؟ اللہ فرماتا ہے، الذی خلقک، تمہارا پیدا کرنے والا میں ہی ہوں۔ کیا سمجھتے ہو؟ کیا یہِ خوٗبصوٗرتی آیہِ پانے؟ کیا یہِ جسامت آیہِ پانے؟ کیا یہِ أمیٖر تہٕ غریٖب آیا پانے؟ اتھ منٛز ییٚلہِ توفیق اللہ اوس، ییٚلہِ اتھ منٛز رۄب سُنٛد توفیق اوس، تیٚلہِ میلی ژےٚ یِم نعمژٕ۔ رۄب چھُے دپان، الذی خلقک۔ کتھ چھُکھ تکبر کران؟ کتھ چھُکھ ناز کران؟ پننٮ۪ن یِمن رۄپین پٮ۪ٹھ تہٕ پننِس اتھ امیٖری پٮ۪ٹھ، پننٮ۪ن اتھ جایدادس تہٕ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ، پننہِ اتھ خوٗبصوٗرتی تہٕ جسامتس پٮ۪ٹھ۔ طاقت چھُے تھوڑا آسان تہٕ غریٖب چھُے کھوژناوان۔ خوٗبصوٗرتی چھے رژھ آسان تہٕ یِمن پروردگارن خوٗبصوٗرتی چھنہٕ آسان عطا کٔرمٕژ، تِم چھِ کھوژناوان۔ یِہوٚے چھا اصوٗل؟ یِہوٚے گژھِ انسٲنیتُک تقاضہٕ آسُن؟ چانہِ سۭتۍ گژھِ از موج یِنۍ قتل کرنہٕ؟ چانہِ سۭتۍ گژھِ از یُن مول قتل کرنہٕ؟ چانہِ سۭتۍ گژھِ یِنۍ ہمساین سۭتۍ غلط کرنہٕ؟ بیٚنٮ۪ن سۭتۍ گژھِ یُن غلط کرنہٕ؟ اگر ژےٚ واقعی پٔزۍ پٲٹھۍ پننِس یتھ گردنہِ منٛز ترومُت آسہِ یہِ، پننِس یتھ گردنہِ منٛز ترومُت آسہِ یہِ، پننِس یتھ گردنہِ منٛز ترومُت آسہِ یہِ، پٹہٕ نٲلۍ آسہِ یہِ ترومُت، طریٖقہٕ آسہِ یہِ ترومُت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چانہِ سۭتۍ غلط گژھِ ہا نہٕ۔ الذی خلقک، تمہارا پیدا کرنے والا میں ہی ہوں۔ فسواک فعدلک، اعتدال سان بنومُکھ۔ ییٚتٮ۪ن نس بِہی تٔتی تھٲومٕے، ییٚتٮ۪ن کن شوٗبان تٔتی تھٲومٕے۔ اگر ژےٚ تانۍ آسہِ، ژٕ دپٮ۪س نہ، نس شوٗبٮ۪س پٔتۍ کِنۍ، ٲس شوٗبٮ۪س برونٛٹھ کَنہِ۔ یہِ کَتہِ شوٗبہِ ٲسس برونٛٹھ کَنہِ؟ ٲسس پٮ۪ٹھ کَنہِ کَتہِ تھٲوِ نس؟ اَتہِ کھٔنۍ چھِ وَسان، کُنہِ ساتہٕ گژھِ ٲس موٚکُر، ژٕ دَپَکھ نس تھٲیِو پَتہٕ کَنہِ۔ اگر ژےٚ تانۍ آسہِ ہا، دَپَکھ نَرِ لٲگِو بۄنہٕ کَنہِ، زنٛگہٕ لٲگِو ہیٚرٕ کَنہِ۔ تمہاری بس کی بات نہیں تھی کہ ژےٚ کیٛاہ اِنسان بنٲیِتھ۔ رۄب دَپان، الذی خلقک فسواک فعدلک۔ اعتدال سان بناون وول چھُ یہِ رۄب۔ پتہٕ چھُ یہِ دپان پروردگار، پروردگار چھُ دپان، الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک۔ پروردگارن یتھ صورتس منٛز یژھُکھ، یۄس شکل یژھی پروردگارن، سۄ شکل کٔرنَے عطا۔ ژےٚ چھُے نہ یہِ خیال کینٛہہ، اما مےٚ خوٗبصوٗرت انسانس ما قبرِ منٛز واتُن؟ ہے، ژےٚ مالدار انسان چھُنہٕ یہِ خیال کینٛہہ، اما مےٚ ما ڈاے گز زٔمیٖنس منٛز واتُن؟ یہِ خوٗبصوٗرتی بنی کیٚمٮ۪ن تہٕ کرٛیٖلن تہٕ یِمن گگرن تہٕ نولن تہٕ سرپھن ہُنٛد غذا۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ سمجھمُت، شاید یہِ خوٗبصوٗرتی روزِ مےٚ ابداً ابدا؟ نہیں۔ یہ مٹی میں ملنے والی یہ خوبصورتی ہے، یہ امیری، یہ جسامت، یہ طاقت، یہِ چھُ میٚژِ سۭتۍ رلن وول۔ مگر فرماوان، دپان، أمۍ دوٚپُس، حضرت، بہٕ حض اوسُس کیٛاہ کران؟ یِتھَے کٲٹھۍ گُزاران۔ آج لوگ دیکھ رہا ہے، اگر کُنہِ جایہِ کم پایُک آسہِ ہمساے، اس کی طرف کوئی دیکھتا ہی نہیں۔ تٔمِس چھَنہٕ سٲنِس سماجس منٛز کانٛہہ وُکت۔ اگر کُنہِ جایہِ اوسُس بِچٲرِس، اگر پرٛون پرٛون مکان اوسُس، رۄپیہِ اوسُس مکان، اس کی طرف کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے۔ پتہٕ چھَنہٕ کتھے أمیٖر گژھِ ہا اور، پتہٕ چھَنہٕ کتھے أمیٖر کرِ أمِس سۭتۍ یورٕ سلام۔ أمِس چھُ آسان یِتھ کٲٹھۍ تکبر، ہیوٚر کُن کلہٕ، دپان اورا غریٖب، أمِس پزِ نہٕ یورے جُکُن۔ ہتا، یہِ چھُ نہ بوٗزمُت حضوٗر فرمو صلی اللہ علیہ وسلمو، یہِ دیٖتن غریٖبس زکات تہِ چھُنہ دِنہٕ وٲلۍ، یہِ دیٖتن رۄپیہِ 10 أمِس غریٖبس، أمِس چھُ آسان پننہِ جایہِ عبور وۄنۍ۔ یہِ تھاوُن کلہٕ ہیوٚر کُن، کیٛازِ تھاوان؟ أمۍ وِزِ دیُت مےٚ رۄپیہِ 10، أمۍ کوٚرمُت احسان زَن۔ تہٕ ژےٚ کیٛاہ احسان کوٚرُتھ؟ حضوٗرو فرمووُے صلی اللہ علیہ وسلمو، فرموونَے، دوٚپنَے، وَلہٕ بہٕ وَنَے، ییٚمِس غریٖبَس پٮ۪ٹھ ژٕ اَکَڑ چھُکھ نا پَتہٕ کَران دِتھ، پَتہٕ چھُکھ دَپان، ہے، مےٚ دِتُے نہٕ۔ دوٚپنَے، ژےٚ برٛونٛہہ گژھی 5000 ؤری جنت۔ کٔژ ؤری برٛونٛہہ گژھِ جنت؟ اَدٕ ژٕ کَتھ تیٚلہِ ناز کران؟ ژےٚ چھُے کرُن ییٖتِس کالَس گۄڈٕ انتظار۔ اَدٕ کَری پروردگار جنت عطا۔ دوٚپنَے، یہِ غریٖب آسہِ تیٖتِس کالَس، أمۍ آسہِ سٲرسٕے جنتس سٲر کوٚرمُت۔ یِمَن غریٖبَن دِیِو اہمیت، فقیٖرَن دِیِو اہمیت، مساجدَن دِیِو اہمیت، پنٛنِس اَتھ سماجَس تہٕ سوسایٹی، اَتھ رِشتہٕ دٲری، پنٛنِس یِمَن اخلاقی اِنسٲنیت چھِ، اَتھ دِیِو اہمیت۔ تیٚلہِ ہٮ۪کو أسۍ کامیاب تہٕ کامران گٔژھِتھ۔ فرماوُن، حضرت، بہٕ حض اوسُس شیخ کٲم کران۔ مگر اللہ تعالیٰ آسہِ دپان، مہ سمجھو ہُہ اعلیٰ، یہِ سمجھو یہِ اعلیٰ۔ أکِس اکھ پٮ۪ٹھ مہ کٔرِو تکبر۔ رۄب دپان، یا ایھا الناس، او لوکو، انا خلقناکم، بہٕ چھُسو پٲدٕ کرن وول، من ذکر و انثیٰ، أکسٕے ماجہِ نِش تہٕ أکسٕے زنہِ نِش۔ نصیر صٲب دپان، مےٚ چھِ کۄستانۍ موج۔ عادل صٲب دپان، مےٚ چھِ کۄستانۍ موج۔ میون جوان ونان، ہو، مےٚ چھِ کۄستانۍ موج۔ رۄب دپان، تُہُنٛد مول موج چھُ اکُے۔ یہِ کٔرٕتھ ژےٚ تفریٖق پانہٕ ؤنۍ، ژےٚ دوٚپُتھ، ہُہ چھُ الگ تہٕ یہِ چھُ الگ۔ پروردگار دپان، انا خلقناکم من ذکر و انثیٰ، ہے تُہُنٛد پٲدٕ کرن وول چھُس بے، مگر تُہُنٛد آگُر چھُ اکُے، مول تہِ اکُے، موج تہِ اکُے۔ یہِ مول چھِ حضرت آدم، موج چھِ حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام۔ فرماوان أمۍ پتہٕ پروردگار، دوٚپُن، یُتھُے اکُے آگُر بنٲیمو، مگر أمۍ پتہٕ بنٲیمو شعبہٕ جات، أمۍ پتہٕ بنٲیمو قبیٖل۔ مگر رۄبا کَمہِ موٗجوٗبن؟ آخر آزے أکِس اکھ پٮ۪ٹھ فوقیت دِوان، آزے أکِس اکھ پٮ۪ٹھ تکبر کران۔ رۄب دپان، تکبر موٗجوٗب بنٲیِم نہٕ۔ بٹ خاندانُک سمجھان، بہٕ چھُس اعلیٰ، یہِ نہٕ ڈار خاندان کِس کتھٕے کران۔ ڈار سمجھان، بہٕ چھُس اعلیٰ، یہِ نہٕ گنٲیَس سۭتۍ کتھٕے کران۔ گنٲے سمجھان، بہٕ چھُس اعلیٰ، یہِ نہٕ وٲنۍ خاندان کِس کتھٕے کران۔ یہِ چھا حظ گوٚمُت؟ گوٚمُت چھا حظ یہِ؟ تکبر چھا؟ أکِس اکھ پٮ۪ٹھ چھا حظ فوقیت یِوان دِنہٕ؟ أکِس اکھ پٮ۪ٹھ چھِ یِوان تکبر کرنہٕ۔ مگر رۄب دپان، اَمہِ موٗجوٗبن بنٲیمو نہٕ زٲژ، اَمہِ موٗجوٗبن بنٲیمو نہٕ قبیٖلہٕ۔ اے رۄبا، تیٚلہِ کیٛاہ؟ دوٚپُن، اَمہِ موٗجوٗبن لِتعارفوا۔ دوٚپُن، اَمہِ موٗجوٗبن بنٲیمو تاکہِ تُہۍ پرٛزنٲیِو أکِس اکھ، تُہۍ پرٛزنٲیِو أکِس اکھ، تُہۍ پرٛزنٲیِو اکھ بیٛاکھ۔ اَمہِ موٗجوٗبن بنٲیمو یِم قبیٖلہٕ تہٕ بیٚیہِ شعبہٕ جات۔ مگر رۄب دپان، مےٚ نِش نہ چھُو عزت أکِس خوٗبصوٗرت اِنسانس۔ کیٛاہ؟ مےٚ نِش نہ چھُو عزت أکِس خوٗبصوٗرت اِنسانس، نہ چھُو أکِس کرٛیٖنِس یُس بدصوٗرت بنوو پروردگارن۔ اس کو بھی میرے سامنے، میرے نزدیک کوئی وقعت نہیں ہے۔ او، بیٛاکھ چھُ سُہ اِنسان یُس اعلیٰ خاندانُک، أمِس اعلیٰ خاندان کِس اِنسانس تہِ نہٕ رۄب سٕنٛدِ دربار عزت کانٛہہ، ہے مالدار بنیو کانٛہہ، أمِس تہِ نہٕ عزت کانٛہہ، ہے کانٛہہ بنیو، کُس تہِ اِنسان بنیو، اعلیٰ خاندانُک چھُ، دوٚپُن، أمِس تہِ چھُو نہٕ مےٚ نِش عزت۔ دوٚپنس، رۄبا، تیٚلہِ کٔمِس عزت؟ دوٚپُن، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ دوٚپُن، مےٚ نِش چھُو تٔمسٕے اِنسانس عزت، مےٚ نِش چھُو تٔمسٕے اِنسانس وقار، احترام چھُو پروردگار تٔمسٕے اِنسانس کران، یُس دُنیاہس اندر کھوژن وول بنیو، متقی تہٕ پرہیزگار بنیو، یُس کھوژن وول بنیو، اما وقت ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ أمِس چھُ میانہِ دربار وقعت، أمِس ٲسۍ تن پتہٕ ژھیٚنمٕتۍ پلو لٲگِتھ، أمِس ٲسۍ تن لال یپٲرۍ وسان، أمِس ٲسۍ تن مستس زٹھ گٔمٕژ۔ رۄب چھُنہٕ اکُن وُچھان، یہِ بنیو متقی، یہِ بنیو پرہیزگار، رۄب سٕنٛدِ دربار چھُس عزت، رۄب سٕنٛدِ دربار چھُس احترام۔ وقعت چھُ رۄب سٕنٛدِ دربار۔ کیازِ کرو تتھ سۭتۍ سودا، یُس نہٕ اَسہِ وفا کرِ، نہ کرِ دُنیاہس منٛز تہٕ نہ کرِ ٲخرتس منٛز؟ کیازِ کرو نہٕ تتھ سۭتۍ سودا، یُس اَسہِ دُنیاہس منٛز تہِ لگہِ بکار، ٲخرتس منٛز تہِ لگہِ بکار، رۄب سٕنٛدِ دربار کھڑا گژھنس تہِ لگہِ بکار؟ وَلہٕ بوز، بہٕ وَنَے، حضوٗرو فرموو صلی اللہ علیہ وسلمو فرمووُکھ، دوٚپنَے، ترٛےٚ چیٖز چھِ تِم، یِمو منٛز زٕ بے وفا، اکھ چھِ وفادار۔ عقل مندو، باشعورو، باغیورو، حضوٗر فرماوان، ترٛےٚ چیٖز چھِو، ترٛےٚ سٲتھی چھِو تِم، یِمو منٛز زٕ چھِو غدار، زٕ چھِو بے وفا، مگر اَکُے چھُ وفادار۔ کروا أسۍ تہِ أمِس وفادارس سۭتۍ سودا کِنہٕ نہٕ؟ کِنہٕ بے وفا سۭتۍ کرو سودا؟ کِنہٕ سٲتھی بناوون غدار؟ دوٚپُن، گۄڈٕنیتھٕے چھُ یہِ اکھ سٲتھی دُنیاہُک یہِ مال۔ دُنیہٕکۍ رۄپیہِ، دُنیہٕچ جایداد، دُنیہٕکۍ بنگلہٕ، دُنیہٕکۍ کارٕبار، دُنیہٕکۍ یِم طمع، دُنیہٕکۍ یِم آرزو، دُنیہٕکۍ یِم خواہشات۔ دوٚپنَے مرکھ، بینکس منٛز تھٲیِتھ رۄپیس 30 لچھ۔ ژٕ درٛاکھ اکہِ طرفہٕ، ہے مالن دِژ ژےٚ کرٛٮ۪کھ، دوٚپنَے، پانہ اوٚتُے تانۍ ٲس مےٚ ژےٚ سۭتۍ کٲم، ژٕ پانس تہٕ بہٕ پانس۔ اَمہِ پتہٕ لٔج چانہِ کورِ لاگٕنۍ لڑٲے، پننِس بٲیِس سۭتۍ لڑٲے، پننٮ۪ن رشتہٕ دارن سۭتۍ لڑٲے۔ ہے، میٲنۍ مٲلۍ چھِ اکاؤنٹس منٛز 30 لچھ تھٲمٕتۍ۔ ہے، تمیُک حقدار چھُس بہٕ تہِ۔ بوے ماران بیٚنہِ، بیٚنہِ ماران بٲیِس۔ ہے، پتہٕ چٲنِس مالس پٮ۪ٹھ، چٲنِس خاندانس منٛز یی چلان۔ چانٮ۪ن رشتہٕ دارن یی چلان۔ گۄڈٕنیُک غدار چھُ یِہوٚے مال۔ یہِ نہٕ أمِس اِنسانس پتہٕ کُن کُن تھاوان، یہِ چھُ أمِس ختم کران۔ دوٚپنَے، دوٚیِم چھِ یِمَے اولاد۔ الا ماشاءاللہ کاش تہِ۔ دوٚپنَے، دوٚیِم چھِ یِمَے اولاد۔ دوٚپنَے، یِم چھِ قبرِ تانۍ سۭتۍ۔ دوٚپنَے، ہُہ مال چھُے تَتہِ مرنَس تانۍ، یہِ چھُے قبرِ منٛز ترٛوونَکھ، پٮ۪ٹھٕ دِژنَے میٚژ بناس دٲرِتھ۔ اَتے پوٚرنَے مولا، دِژنَے کرٛٮ۪کھ مولا، ژٕے اوسُم، کیٛاہ تانۍ اوسُم، کیٛاہ تانۍ اوسُم۔ دوٚپُن، یہِ درٛاو ہُکُن، یہِ نیٚچوٗ چھُ ییٚتی کرٛٮ۪کھ دِوان۔ بابا، ژےٚ سۭتۍ ٲس مےٚ اوٚتُے تانۍ کٲم، ژٕ وۄنۍ پانَس تہٕ بہٕ وۄنۍ پانَس۔ اَمہِ پتہٕ چھا پننِس أمِس نیٚچوِس خانٛدر بعد لگان پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛز فِکر؟ چھےٚ سا لگان؟ اَمہِ پتہٕ چھا أمِس لگان پننہِ خانٛدارنہِ ہٕنٛز فِکر؟ أمِس چھا روزان پننِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد تیوٗت خیال؟ زِندس منٛز حظ ؤنِو۔ ہے، یہِ چھُنہٕ حظ أمِس زِندٕ ٲسِتھ تہِ نالس تھپھ ترٛاوُن؟ یہِ نیٚچوٗ پتہٕ گرِ ژھٕنان کٔڑِتھ؟ وۄنۍ ییٚلہِ مری تہٕ یہِ کتہِ تھٲیہِ أمِس یاد؟ چھا سمجھ کتھ یِوان؟ ییٚلہِ پتہٕ یہِ مری تہٕ یاد کتہِ تھایہِ؟ الا ماشاءاللہ کوئی ایسا ہے کہ یُس مٲلِس ماجہِ زِندس منٛز تہِ چھُ قدر کران، مٔرِتھ گٔے پتہٕ قدر کران۔ اَسہِ کیٛاہ چھُ گوٚمُت؟ اَسہِ نِش ییٚلہِ آسہِ نا برونٛہہ کَنہِ، أسۍ چھِنہٕ قدر کران۔ ییٚلہِ اَسہِ نِش یہِ نعمت پروردگار چھینان چھُنا، پتہٕ چھِ أسۍ میٚژ تہِ دِوان تھپھ، پتہٕ چھِ أسۍ قبرن تہِ دِوان تھپھ، مگر وقت گزر چکا ہوتا ہے۔ تَتھ چھُنہٕ پتہٕ تیوٗت مۄل۔ تَتھ چھُنہٕ پتہٕ تیوٗت مزٕ، یوٗت مزٕ اتھ کتھ منٛز، اتھ بیدٲری منٛزٕے، ہُشٲری منٛزٕے اور أتھۍ حیٲتی منٛز اوس یہِ پننِس مٲلۍ سُنٛد ماجہِ ہُنٛد دِل رچھُن۔ مگر ژےٚ توٚگُے نہٕ رچھُن۔ الغرض، دوٚپُن، ترٛیٚیِم سٲتھی کیٛاہ چھُے؟ دوٚپُن، ترٛیٚیِم سٲتھی چھُے اعمالِ صالحہ۔ ترٛیٚیِم سٲتھی چھُے رۄب سٕنٛدِ وتہِ منٛز مال خرچاوُن۔ ترٛیٚیِم سٲتھی چھُے مسجد آباد کرٕنۍ۔ ترٛیٚیِم سٲتھی چھُے درسگاہ آباد کرٕنۍ۔ ہاں؟ دوٚپُن، ییٚلہِ ژٕ روزکھ خرچاوان، مال روزکھ پتہٕ رۄب سٕنٛدِ وتہِ منٛز خرچاوکھ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء، آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضرت علامہ مولانا بلال احمد کمار صاحب، مولانا بلال احمد کمار صاحب، آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ برائے مہربانی سٲری تھٲوِن اطمینان سان تشریف، کیازِ مسجد ہُنٛد تہِ تھٲوِن انشاءاللہ تقدسُک خیال۔ ہر دل عزیز حضرت علامہ مولانا بلال احمد کمار صٲب، یِہُنٛد تُہۍ صبح پٮ۪ٹھ وٲتۍ انتظار کران، تہٕ یِمو اوٚن تشریف انشاءاللہ۔ بس مختصر 5 منٹ بعد گژھن یِم تُہنٛدِس خدمتس منٛز انشاءاللہ حاضر خدمت۔ یِم بوزناون تُہۍ قال اللہ و قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وٕنکٮ۪ن تحریک صوت الاولیاء ہُک روح رواں، اللہ تعالیٰ تھٲیِن سلامت، اِہنٛدِس قدمن قدمن کٔرِن پروردگار رٲچھ تہٕ رفاقت۔ وٕنکٮ۪ن چھِ اکھ ریٖڑھ کی ہڈی اَسہِ تحریک صوت الاولیاء ہٕچ حضرت علامہ مولانا بلال احمد کمار صٲب۔ یِتھٮ۪ن جوانن چھِ اَسہِ قدر کرنٕچ ضروٗرت۔ تُہۍ چھِو حظ مےٚ کُن؟ اَمہِ پتہٕ گژھن یہِ تُہنٛدِس خدمتس منٛز، بہٕ ترٛاوٕ نہٕ تیٚلہِ یَلہٕ کینٛہہ۔ یِمن یِمن شوق چھُ، تِم تھاوَن مےٚ کُن توجہ۔ بہٕ رُکہٕ تیٚلہِ ییٚتی، بہٕ دِمہٕ بلال صٲبس برونٛٹھ ییٚتی، بہٕ روزٕ اُہُنٛد ٹایم تہِ، بہٕ رَٹہٕ ییٚتی، بہٕ دِمہٕ أمِس برونٛٹھ کُن تُہنٛدِس خدمتس منٛز یِنَے۔ مگر ییٖتِس کالس تُہۍ مےٚ کُن توجہ تھٲیِو۔ یِتھٮ۪ن جوانن چھِ اَسہِ سپورٹ کرنٕچ ضروٗرت۔ کرنٕچ چھا ضروٗرت کِنہٕ نہٕ؟ سپورٹ کیٛاہ گوٚو؟ سپورٹ کرُن کیٛاہ گوٚو؟ أمِس سۭتۍ شانہٕ بہ شانہٕ کھڑا گژھُن۔ یہِ وَنہِ قال اللہ و قال رسول اللہ، تِمن پٮ۪ٹھ عمل کرٕنۍ۔ یِہوٚے گوٚو أمِس سپورٹ کرُن، یِہوٚے گوٚو أمِس وَنُن۔ یہِ نہٕ کینٛہہ کہِ اَز بیٚہموس زیارت کرنہِ، پٔتۍ کِنۍ بیٚہموس نہناونہِ۔ اللہ تعالیٰ بچٲیِن۔ وٕنکٮ۪ن چھو تۄہہِ پَیی تحریک صوت الاولیاء ہُک وٕنکٮ۪ن یُس ریٖڑھ کی ہڈی روح رواں چھُ، سُہ چھُ قبلہ محترم حضرت مولانا بلال احمد کمار صاحب۔ یہِ تہِ ٲسِو تُہۍ زانان کہِ سون امیر اعلیٰ آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء حضرت علامہ مولانا الحاج الشیخ عبدالرشید داودی صٲب وٕنکٮ۪ن نظر بند چھِ۔ اللہ تعالیٰ کٔرنَکھ رِہٲیی عطا، یِم وٕنکٮ۪ن در قٲدس اندر چھِ، اللہ تعالیٰ کٔرنَکھ یِمی پاس رِہٲیی عطا۔ وٕنکٮ۪ن چھِ أسۍ تَمہِ بدلہٕ یُس اَسہِ برابر باسان چھُ، یِم چھِ تِہنٛدے بدلہٕ اَسہِ، تِہنٛدے بدلہٕ نکھٕ تہِ وسان۔ یِم اَسہِ تِہنٛدِ بدلہٕ وٕنکٮ۪ن اَسہِ ذمہٕ دار تہِ چھِ اور تِہنٛدِ بدلہٕ اَسہِ بُلاوان تہِ مجلسن منٛز چھُ مولانا علامہ بلال احمد کمار صٲب۔ أسۍ کرو یِہوٚے دعا، اللہ تعالیٰ تھٲیِن یِمن پننِس دربارس منٛز قبوٗل، بیٚیہِ تھٲینَکھ پروردگار سلامت، یِہنٛدِس عیالس تہِ کٔرِن پروردگار حفاظت، اَسہِ تہِ کٔرِن حفاظت اور یتھ جماعتس تہِ کٔرِن پروردگار حفاظت۔ تۄہہِ تہِ کٔرِنو پروردگار رحم، مےٚ تہِ کٔرِن پروردگار رحم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بس یتھ کرٕ بہٕ لاسٹس پٮ۪ٹھ یہِ بیان کہِ فرماوان عبداللہ ابن مبارک ییٚلہِ بوزن، حضرت مےٚ حظ چھُ یہِ عمل، دپان حضرت بہٕ حظ اوسُس بُٹہٕ کٲم کران۔ مےٚ حظ گٔے قریباً 30 ؤری بُٹہٕ کٲم کران۔ دۄہس اوسُس یہِ رۄپیہِ مال، دینار، درہم جمع کران، درہم جمع کران، تتھ اوسُس زٕ حصہٕ کران۔ اکھ حصہٕ اوسُس دِوان عیالس، بیاکھ حصہٕ اوسُس تھاوان حجہِ خٲطرٕ جمع کٔرِتھ۔ دوٚپنس مےٚ حظ گٔے 30 ؤرین برابر 300 درہم جمع۔ دوٚپنس وۄنۍ چھُ مےٚ نیرُن حجس، مگر میانہِ خاندارنہِ گوٚو امی رٲژ گوٚو شوق۔ دوٚپنس میانہِ سرتاج، خبر ملاقات گژھِ نہ گژھِ۔ وۄنۍ کھٮ۪مہٕ ہا، چٲنۍ گرٕ واجِنۍ، چٲنۍ گرٕ واجِنۍ رفیٖقِ حیات شریٖکِ حیات کھیٚیہِ ہا ماز۔ وۄنۍ دِتم کُنہِ جایہِ ماز أنِتھ۔ دوٚپُن مےٚ دوٚپ ہو سکتا مےٚ چھُ نیرُن، ملاقات سپدِ نہ سپدِ، فون سسٹم وغیرہ، یہِ گاڑِ واڑِ کِژھ کٔنۍ ٲس نہٕ۔ دوٚپُن مگر أمِس خاندارنہِ ہُنٛد یہِ طمع تہِ چھُ پوٗرٕ، کیازِ خاندارنہِ ہُنٛد تہِ حق تہِ چھُ۔ أکِس اکھ پٮ۪ٹھ کھسنٕچ چھَنہٕ ضروٗرت کِہیٖنۍ۔ براہ کرم تُہۍ بِہِو اطمینان سان، تہٕ یپٲرۍ چھِ وُنہِ تہِ جاے۔ انشاءاللہ مےٚ ووٚن 5 منٹ دِمہٕ بہٕ بس، 5 منٹی بعد کرو أسۍ تُہنٛدِس خدمتس منٛز حٲضرِ خدمت انشاءاللہ حضرت علامہ مولانا بلال احمد کمار صٲب۔ الغرض کہِ فرماوُن، تٔمِس حضرت ییٚلہِ شوق اوس، مگر أمِس اوس پروردگارن بخشش تہِ کٔرمٕژ عطا۔ یہِ اوس حملہٕ کِس صوٗرتس منٛز، مےٚ دوٚپ أمۍ سُنٛد پزِ شوق برابر کرُن۔ اگر ہو سکتا گوٚو ملاقات، نہ گوٚو، أمِس سۭتۍ چھِ ٲخری ملاقات، تیٚلہِ أمِس ما روزِ لاسٹس طمع؟ مےٚ ؤنِو پننِس خاندارس، ہے، یہِ طمع کر تہٕ پوٗرٕ، مگر میٲنۍ خاندارن کوٚر نہٕ ٲخرس پٮ۪ٹھ۔ دوٚپُن أتھۍ اثناہس منٛز آے مےٚ ہمساین ہٕنٛز بوٗ، مازٕچ بوٗ آیہِ۔ مُشُک آو۔ دوٚپُن، بہٕ گوٚیَس اوٚت، ییٚلہِ بہٕ اوٚت ووتُس، مےٚ کھُلوو دروازٕ، دستک دِتھ، دروازٕ آو کھُلاونہٕ، اَتہِ درٛاے میٛٲنۍ بیٚنہِ۔ دوٚپُن، أمۍ دوٚپ، میٛانہِ بایا، کیٛاہ دٔلیٖل؟ دوٚپنَس، حضرت، مےٚ دِتہٕ أمۍ بیٚنہِ، مےٚ دِتہٕ أمۍ سِنۍ رَژھِ منٛز، أمۍ مازٕ منٛز کینٛہہ سِنۍ رَژھا، عنایتا کر تہٕ، بہٕ تہِ کَرٕ ہا پنٛنہِ خانٛدارنہِ یہِ ضروٗرت پوٗرٕ، کیٛازِ وٕنکٮ۪س چھُ واریاہ ژیر گوٚمُت، دُکانَس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو نہٕ گٔژھِتھ کینٛہہ۔ وۄنۍ دِ تہٕ ژٕے اوٚڑ رَژھا، کہِ بہٕ کَرٕ ہا أمِس پنٛنہِ گَرٕ واجنہِ ہِنٛز ضروٗرت پوٗرٕ۔ فرماوُن، دَپان، یُتھُے میون یہِ وَنُن، یہِ چھُ عبداللہ ابن مُبارکَس یہِ دٔلیٖل وَنان، حضرت علی ابن الموفق، فرماونَس، یُتھُے مےٚ یہِ بیان لوگ کَرُن، دوٚپنَس، أمۍ میٛانہِ بیٚنہِ لوگ اوٚش ترٛاوُن۔ ییٚلہِ اوٚش لوگُن ترٛاوُن، دوٚپُن، بایا، تَلہٕ یِمَن میٛانٮ۪ن اولادَن کُن ترٛاو نظر۔ یِمَن میٛانٮ۪ن اولادَن کُن ترٛاو نظر، یِمَن 7 دۄہ گٔے بالکل فاقے۔ یِمَن 7 دۄہَن بالکل چھُ اوسُس کینٛہہ بوٚرمُتٕے۔ دوٚپنَس، ترٛاو یَتھ ٹِکرِ کُن نظر۔ دوٚپنَس، یَتھ منٛز چھُ سُہ ماز تیار گژھان، یُس میٛانہِ خٲطرٕ حلال تہٕ مگر چانہِ خٲطرٕ چھُ حرام۔ فرمونَس، بیٚنہِ، دٔلیٖل کیٛاہ؟ دوٚپنَس، بہٕ گٔیَس گَرٕ پَتہٕ گَرٕ پھیرنہِ، بہٕ گٔیَس گَرٕ پَتہٕ گَرٕ پنٛنٮ۪ن بایَن نِش ہَلَم دارنہِ، مگر کٲنٛسہِ ضروٗرت پوٗرٕ کٔرٕم نہٕ۔ ہر کٲنٛسہِ سَمجھُم خبر کیٛاہ مجبوٗری، مگر رۄپیہِ 10، مگر کٲنٛسہِ کھٮ۪ن چٮ۪ن دِنہٕ خٲطرٕ گوٚو نہٕ تیار۔ ساروِیو سَمجھُم مجبوٗری۔ دوٚپنَس، وۄنۍ درٛایَس، مےٚ دوٚپ، میٛٲنۍ یِم شُرۍ ما مَرَن، یِمَن گٔے 7 دۄہ فاقے۔ دوٚپنَس، بہٕ درٛایَس توٚت، ییٚتٮ۪ن یِم موٗدمٕتۍ جانوَر ٲسۍ، اَتٮ۪ن اوس خَر اَکھ، أمۍ سٕے اوٚنُم خَرَس ماز تُلِتھ، سُے ماز چھُ یَتھ ٹِکرِ منٛز تیار گژھان۔ دوٚپنَس، یہِ میٛانہِ خٲطرٕ حلال، چانہِ خٲطرٕ چھُنہٕ۔ دَپان، یُتھُے یہِ علی ابن موافق چھُ بوزان، دوٚپنَس، او عبداللہ، مےٚ دوٚپ، کیٛاہ بہٕ چھُسا حج کرنہٕ خٲطرٕ درٛامُت؟ یہِ میون ہمسایہِ چھا تڑپان؟ کیٛاہ بہٕ درٛاسا حج کرنہٕ خٲطرٕ؟ یہِ میون یہِ ہمسایہِ یَتھ سماجس منٛز، ییٚمِس وٕنکٮ۪ن مجبوٗری چھِ، کیٛاہ یہِ چھا تڑپان؟ کیٛاہ یہِ اوقاف کمیٹی وول، أمۍ بنوو خانہ خدا، أمۍ بنوو ییٚتٮ۪ن خداے سُنٛد گرٕ، کیٛاہ أمِس چھا گرٕ خٲطرٕ یِم رۄپیہِ 10 دِنۍ؟ کیٛاہ مےٚ تڑپو یہِ انسان؟ بہٕ کھٮ۪مہٕ ٲٹھو ٲٹھو نَوَو نَوَو سِنیو بتہٕ؟ رۄپیہِ 10 دِمہٕ نہٕ مسجد شریفس کینٛہہ۔ فرماوان دَپان، دوٚپنَس، بہٕ درٛاس تَمے ساتہٕ یِم 300 درہم یِم جمع ٲسۍ کٔرمٕتۍ حج کرنہٕ خٲطرٕ۔ دوٚپُن، میٛٲنۍ یِم ترٛٮ۪نوَے ہَتھ درہم، یِم کٔرِم أمۍ سٕے بیٚنہِ حوالہٕ۔ دوٚپنَس، میٛٲنۍ بیٚنہِ، حج گوٚو بعد میں، گۄڈٕ کر ژٕ پَنٕنۍ ضروٗرت پوٗرٕ، یہِ میون یہِ ہدیہِ کر پننہِ دربار قبوٗل۔ دوٚپنَس، او عبداللہ، شاید چھے پروردگارن سۄے میٛٲنۍ عمل کٔرمٕژ قبوٗل، اور پروردگارن چھُ مےٚ گرٕ بِہِتھٕے حجُک ثواب تہِ کوٚرمُت عطا، اور بیٚیہِ میٛانہِ وسیٖلہٕ چھُنَے تِمن 6 لَچھن مُسلمانن ہُنٛد حج تہِ کوٚرمُت قبوٗل۔ یہِ اوس سخاوت کرنُک انداز، یہِ اوس سخاوت کرنُک طریٖقہٕ۔ اگر اَسہِ نِش رۄپیہِ 10 آسن، رۄپیہِ 100 آسن، یہِ چھُنہٕ سوالٕے أسۍ کیٛاہ خرچاوو۔ أسۍ دَپو، شوٹھ مرن، شوٹھ لٔگۍ تاونس، اگر أسۍ رۄپیہِ 10، رۄپیہِ 20 خرچاوو۔ لیکن یِم مساجد، دارالعلوم، غریٖب، محتاج، یِم چھِ سانہِ امدادٕکۍ محتاج، یِم چھِ پرٛاران آسان، مگر خۄش قسمت سُے انسان، تہٕ خۄش قسمت سُے انسان، ییٚمۍ سُنٛد رۄپیہِ 10 چنٛدٕ منٛز درٛاے، اتھ مسجد شریفس لجہِ، اتھ دارالعلومس لجہِ۔ حضور فرمو، قیامتہٕ کہِ دۄہ یِیہِ یِمن مسجدن اوٗنٹن ہٕنٛز شکل دِنہٕ، یِمن یِیہِ وننہٕ، نیٖرِو گٔژھِو جنتس۔ یِم دپن، خداے، أسۍ نہٕ نیروٕے۔ او، نیٖرِو کیازِ؟ وۄنۍ ییٖتِس کالس نہٕ أسۍ تِم تہِ پانس سۭتۍ انو، یِمو أسۍ مٲلی آباد کٔرۍ اور یِمو جٲنی آباد کٔرۍ، یِمو رۄپیہِ تہِ دِژ، نماز تہِ پجکھ۔ وۄنۍ ییٖتِس کالس أسۍ تِم تہِ انوکھ، پانس سۭتۍ جنتس نِموکھ۔ رۄبا، تیٖتِس کالس أسۍ کُنُے زوٚن جنتس گژھو نہٕ۔ رۄب دپکھ، نیٖرِو گٔژھِو، أنِوکھ تِم تِم ژٲرِتھ، یِمو تُہۍ جٲنی رنگ تہٕ مٲلی رنگ آباد کٔرِو۔ فرماو، میلن تمامن تِمن نماز گزارن، مال دِون والن ژٲرِتھ اور پانس سۭتۍ نِنکھ جنتس۔ بیٚیہِ کیٛاہ گژھِ أمِس انسانس امہِ کھۄتہٕ میلُن؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ انشاءاللہ ٲخرس پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ یِہوٚے گُزٲرِش کران، آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء کہِ طرفہٕ۔ تۄہہِ چھو پَیی کہِ یہِ چھُنہٕ محدوٗد تھاوُن صرف یَتھ پروگرامَس تحت کینٛہہ، اَتھ سۭتۍ چھِ جُڑنٕچ کوٗشِش کَرٕنۍ، مضبوٗطی سان چھِ اَتھ سۭتۍ تھپھ کَرٕنۍ۔ کیٛازِ ییٚلہِ تُہۍ تھپھ کٔرِو، تُہۍ وٕچھُکھ میٛانہِ کھۄتہٕ، تُہۍ وٕچھُکھ دیٖگر علماء کھۄتہٕ مایہ ناز علماء یِن تُہٕنٛدِس خدمتَس منٛز۔ مگر یہِ سپدِ تیٚلے ییٚلہِ تُہۍ جُڑِتھ روٗزِو۔ یہِ جُڑُن چھُنہٕ یہِ کینٛہہ کہِ بہٕ دَپہٕ صوت الاولیاء سۭتۍ چھُس بہٕ پیار کران، محبت کران، یہِ نہٕ، بلکہِ یوٗنِٹ چھِ قٲیِم کرٕنۍ۔ پننٮ۪ن محلن منٛز چھِ یوٗنِٹ قٲیِم کرٕنۍ، پننِس گامس منٛز چھِ یوٗنِٹ قٲیِم کرٕنۍ۔ یوٗنِٹ بعد چھُ اتھ یوٗنٹس سپورٹ کرُن، ہفتہٕ وار اجتماع، علماہن چھِ دعوت دِنۍ اور تعارُف چھُ علماہن سۭتۍ کرُن۔ کیازِ یُس عٲلمس سۭتۍ چھُنہ رو دو تھاوان، تٔمۍ سٕنٛز زندگی چھِ خۄشگوار تہِ بنان۔ تٔمۍ سٕنٛز زندگی چھِ خوٗبصوٗرت بنان، تٔمۍ سٕنٛز زندگی چھِ پھلوٕنۍ بنان، تٔمۍ سٕنٛز زندگی چھِ پھوٗلان دۄہ کھۄتہٕ دۄہ، تٔمۍ سٕنٛز انسانس چھِنہٕ غم تہٕ پریشٲنی نال بنان۔ یُس یِمن عٲلمن سۭتۍ رٲبطہٕ تھاوان، یہِ سپدِ تیٚلے ییٚلہِ تُہۍ تحریک صوت الاولیاء کہِ طرفہٕ یوٗنِٹ قٲیِم کٔرِو، تحریک صوت الاولیاء سپورٹ کٔرِو۔ اگر تُہۍ وٕنکٮ۪ن وٕچھِو تہِ، لاب گٔژھِنۍ معاف، تُہۍ مہٕ ؤنِو خبر کیٛاہ لوگُن بیان کرُن۔ اگر تُہۍ وٕنکٮ۪ن وٕچھِو تہِ، عقیٖدٕچ کٲم، محلن اندر، سماجس اندر، ڈگر ڈگر، نگر نگر، شہرٕ پتہٕ شہرٕ اگر تُہۍ وٕنکیٚن وٕچھُکھ، امام و خطیب تِم لٔبِکھ تُہۍ اکے تحریٖکٕکۍ تِم آسن۔ اگر محلس منٛز 4، 5، 6، 10، 15 مسجد چھِ، 15 مسجدو منٛز اگر پانٛژھ مسجد ہُمن ہِنٛز چھِ، شےٚ مسجد ہُمن ہِنٛز چھِ، نون مسجدن منٛز وٕچھُکھ توتہِ ستن مسجدن تُہۍ تحریٖک صوت الاولیاہُک امام یا وٕچھُکھ تِمن منٛز تُہۍ خطیب۔ وۄنۍ کیٛاہ گژھِ تُہنٛدٮ۪ن رۄپیو باپتھ امہِ کھۄتہٕ پھل میلُن؟ ییٚتہِ تۄہہِ خطیب میلن، ییٚتہِ تۄہہِ پننہِ عقیٖدٕکۍ امام میلن، ییٚتہِ تُہنٛد یہِ اعتقاد بچاون وٲلۍ میلن، تتہِ کیٛاہ گژھِ تحریٖک کہِ طرفہٕ میلُن؟ اس لیے اتھ سۭتۍ چھِ ساتھ دِنٕچ ضروٗرت، اتھ سۭتۍ چھِ یوٗنِٹ کھولنٕچ ضروٗرت، یوٗنٹس پتہٕ فعال یہِ مضبوٗط بناونٕچ کوٗشش کرنٕچ ضروٗرت۔ اللہ تعالیٰ تھٲوِنو تۄہہِ تہِ سلامت، مےٚ تہِ سلامت۔ بہٕ چھُس پننہِ طرفہٕ بلا تاخیر وۄنۍ دعوت۔ أمۍ دِن پانہٕ انشاءاللہ۔